Bonjorn. Mi siáu Jan Pèire de Bosquié, siáu de Sant Maurici de Fraisse, la comuna aicí dapè, e aicí se trobem al Bessè de Sant Pèire, la vila mai importanta de la Val Varacho. L'è passa de 50 ans que m'ocupo di danse de la Val Varacho. Dins i valade occitane d'Itàlia, avèm gardat una partia de danse antiche, danse a figure, denant qu'arribès la polca, lo valzer, la masorca e tot aquò. Ma la valada que a gardat mai de danse, l'è la Val Varacho. Dins sèt o uèch comunes, avèm doas dosenas de danse, una diferenta de l'auta. La valada donte belèu se bala encara de mai, l'è la Val Vermenanha, ma aquí i a solament doas danse, ma i a ben de fèste e la dansa es verament viva. Per nos, es una causa importanta de nòstra cultura, perque aquestas danças son vivas dins la populacion. Son pas de danças per de grops folcloristics, per far veire ai forestiers, tot aquò. Son de danças que nos balem normalament dins i nòstre fèste. I balem quand fasem baia. I baias son de fèste que venen de la tradicion vielha, vielha, que se fan dal temps de Carlevar. Ma disem pas que l'è Carlevar, perque i baias son de fèste que se fan sal sèrio. Amb tot lo respèct, es quasi coma fèste per la religion, e i a, son pas solament en Val Varacho, ma Sant Pèire, l'è la vila que nos a gardat i baias pus importantas, pus grandas. A Sant Pèire se fai aquesta fèsta chasque 5 ans, e quand se fai, i a da 400 a 500 òmes que se viesten e fan baia. Aquestas nòstras danças son de danças a figure. Vòl dire que i a tanti toquets de musica, un apèi l'aute, estachats ente tota la dança, e dal meme temps, i balarins fan de figuras diferentas, chaminan d'un cant, chaminan de l'aute, balen sal sit, viren, e a chasque toquet de musica correspond una figura. L'è la musica que comanda i balarins de cambiar d'una figura a l'auta. Aquestas danças son de danças de tota la populacion. Se fai pas una diferença tra ric e paure, aquí de la vila, aquí de la campanha. Tuti balen aquestas nòstras danças. E una causa importanta l'è que aquestas danças son de danças que balen i joves e i vielhs. Comencen i minàs a 5 ans, i mai que balen l'è i joves da mariar perque l'è sieu atge, ma après i vielhs contunhan a balar-le tota la vita fin a 90 ans. Normalament i aviá un violonaire que sonava lo violon. Lo violon l'era lo vielh instrument dins toti i valadas, ma s'es perdut da temps. Solament en Val Varacho, sem estats bons, avèm agut de chança d'aver un violonaire que era ben en gamba, qu'es vengut vielh e a possut nos donar sia musica e far registracion enti ans 70, e com Josep Darrus se chamava, aicí de Sant Pèire, e alora sabèm com era lo violon de la Val Varacho, que se nos era completament diferent dal violon de la musica classica. En Val Maira, la valada aquí dapè, i aviá la viola. La Val Maira era la valada de la viola. La viola era pas dins totas i valadas. En Val Maira, en Auta Val Estura. Après, quand son sortits i armonics, i armonics an fach anar i autes instruments perque i èran pus bèls sonar, e fasián pus de tapatge, sonavan pus fòrt e tot aquò. E enti instruments pichòts i aviá l'arbebba, en italian se ditz scacciapensieri, e après l'arbebba, quand l'arbebba a despareissut, es sortit l'argadin, l'armonica a boca en italian. Ent la baia de Sant Pèire, solament i òmes pòlen vièster-se, que siá de minàs, ma deu èsser de garçonets, quand, just qu'i pèissen caminar. Da 2 ans e mes, 3 ans, se pòl començar a far baia. Fin a, i a agut un d'88 ans qu'a fach baia, ma deu èsser d'òmes. I fremes an lo travalh, juten a organizar, cosen, fan d'auti, balen. Ent al bal, òmes e fremes balen ensem. La baia ent al bal l'è dubèrta ai fremes, ma ent la sfilata l'è mei òmes. Ma d'autes baias de la valada avèm òmes e fremes. A Sant Maurici, mieu país, aicí dapè, avèm i fremes. Avèm la baia de Sant Maurici, pichòta, la pus pichòta de la valada, a dubèrt ai fremes ent al 1928. N'auta baia interessanta de la Val Varacho, pus gròssa d'aquela de Sant Maurici, ma ben pus pichòta de baia de Sant Pèire, l'es la baia de Blins, que ilamont i dien la Beò.